إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ye só lombor ka boyan, só lombor ka boyan. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Dustó buzurgó, añára hákkan hotare mehénnot gorí cíkir amol goille din Islam asán óibo. Ki buli hoilé, ek lombor kolima, dui lombor nomás, tin lombor elom zikir, sair lombor ekram muslim, fañs lombor eklas niyat, só lombor dawot tablig. Kolimar mustúlli, honó mohluk no dekinnan, honó mohluk no dekinnan, sób kessú Allah torof de dekinnan, dui lombor zobon. Honó torikar mazé cán de kamiyabi nái, huzur pak sallallahu alaihi wasallam torikar mazé duniya ak dakar kamiyab diyan, dui lombor zobon. Kolimar fozilot de cát asmán cát zobin ek palla dile, kolima córif le dui palla dile, kolima córif zam bout beci bari óibo. En kolima hásil óibo torika óilde, kolimaré nize beci foron, ofor zone kolima ekkan laf dahir dawot don. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam sunnosor nize amol goron, ofor zone amol goron dawot don. Ar tala tu dua son. Dui lombor sebat óilde nomás, nomásor mustúlli, huzur pak sallallahu alaihi wasallam nomásor zengori hoijje, sáhaba ókkolore zengori cíkaiye, ar tengori cíkaire foriya bonon. Nomásor fozilot de, ze honikka nomásor foribolla, fañs wokto nomásor foribolla etemam goribo. Allah pakor wada asé, nize jonnot dibo. Nomás hásil óibo torika óilde, asán de sói gori, fañs wokto foroz nomásore takbirullah baje mata adai goron. Agor fice sunot wajib ore etemam goron, nofol nomásore beci foron, umor ka nomásor lottú zirak gori fori don. Asán de ki buli hoilé, ekkin sóiyi, ekkin sóiyi goron, niyot sóiyi goron, diyan sóiyi goron, torika sóiyi goron, jozba sóiyi goron. Tin lombor elom zikir, elomor mustúlli, Allah pakor honóttor hon hukum, huzur pak sallallahu alaihi wasallam honóttor hon torika. Zani ere mananna hoiye de elomor mustúl. Elomor fozilot de, ze honikka ek ayat Kuran córif cíkibo, yad cíkibo, 100 rakat nofol niyot ore afzol. Ze honikka ek bak masail cíkibo, yad cíkibo, 1000 rakat nofol niyot ore behétor. Elom fozil, elom masail. Fozil elomor tali halot bere, asmán sáte jome jome funon. Masail ókkol ottú dure gori re, mobudin dire thík goron. Elom sáte zikir. Zikir mustúlli, zikir goitte Allah doriya sáte zikir goriya bonon. Zikir fozil de, ze honikka zikir gori ni, jibonore tor zalaibo. Ar cere jonnot zaibo. Rozana Kuran córif talawot ore etemam goron, ar zinda bidin tin dir pabondi goron, duai musnore zaga zaga goron, córif mazé salat de firi rozi batale bata bozi adai goron. Sair lombor ekram muslim, ekram mustúlli, musolmanor kimot buzi kodor goriya bonon. Ekramor fozilot de, ze hono musolman háyit baijje, háyit hoibolla kucíc goribo, 10 bosór etego sowab dibo. Ekramor hásil óibo torika óilde, musolmanor beci beci kédmot goron, ulumul hukam re kodor goron, ma babor kédmot goron, borre ijjot goron, cótore rahám goron, mohguluk goron, hokore adai goron. Fañs lombor, eklas niyot, eklas mustúlli, hár nekkan goitte Allahr razi goron niyot goron. Hár nekkan cóto cóto amol goille Allaye boro boro ajor ókkol dibo. Be eklas udur far fon goille Allaye rai boro boro sowab no dibo. Eklas hásil óibo torika óilde, hár nekkan goitte Allahr raste goron, goitte dore dore goron, goitte dore dore goron, buzzo óile hamor age fice istikfar goron. Só lombor dawot tablig. Dawot tablig. Dawot mustúlli. Ar huzur pak sallallahu alaihi wasallam akir nobi. Ar nobi sallallahu alaihi wasallam dawot ham iyan fura ummotor gora dige. Dawot mane zoriya. Edun mane din soliya bonibo. Edun sob dayitto laibo, dayitto hom noibo. Hamor cúruttu mehénnot, mehénnot mujahada kurbanir sáte hamor cúruttu tin salla sair mac alas neile saillan mehénnot goron. Saillan ki buli hoile dawot, talim, jumla ibadot, kédmot. Saillan mehénnot goille nizor bútore sowab sówab foida aibo. E sowab sówab baki táibolla buli maldar murubbi ókkolor mocuwara motin bosór ekbar na ek salla lagon. Nesam sile to aiyóre nizor malor hássa more, nizor ham mani goron. Hássa ki buli hoile, mace ekkán ham, sátte ham gori boittí rondha Allah nelon. Sátte ekkán ham, nizor mal toro gosto goron, beroile mal toro gosto goron. Rozana tinnán ham, mojid talim, gór talim, zar lekon, dawot talim, astagfirullah, dawot talim, astagfirullah, sogole dai gonda mehénnot goron. Tóu ummotor báfe sinta goron. Aidde jamator masruf goron, giyé de jamator hóbir gora rakon. Zuhur ijtima házir on. Mucára muzakara maze házir on. In beggín ham beggín udurot táibolla buli sób guzari goron, sób guzari goron. Incállah, ham iyan goribolla aiyó mot foijjonto añáttu faklaki erada. Incállah, onará erada goró. Solom gori de dur. Onará beggúne fúniba ibáre. Fúni eré ar beire hoñsaibolla kucíc goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.